Ma'alob túun, bejla'e' ken in kanik jo'op'éel wa wakp'éel, waxakp'éel mejen t'aano'. Bix u ya'ala'al tío ich maya? Tío, leti' ts'e' yuumo'. Ts'e' yuumo'. Bix u ya'ala'al tía ich maya? Xkit. Xkit. Bix u ya'ala'al profeta ich maya? Aj bobat. Aj bobat. Bix u ya'ala'al desierto ich maya? Xtokoy lu'um. Xtokoy lu'um. Bix u ya'ala'al cerro, montaña ich maya? Cerro. Montaña, cerro. Montaña leti' le ka'anal mulu'ucho'obo'. Ka'anal mulu'uch. Le witso', ba'ax túuni'? Bey xan wa ma'? Leti' lo', leti' witso'. Le witso'. Leti' ka'anal montaña. Le ka'anal montaña, witso'. Cerro, leti' múulo'obo'. Múulo'obo'.